Nemai nungking samdai rabe ne, Leviticus peruak 6 gene peruak 10 kechangbe, peruak 6 gu pedum 1. Tingwang ne Mosabe je, 2, mige pa ne rangkâng reibe lam gene mei nune kedungtewbe lam gene mei nune hemui gai ze Tingwang peireige mâ hang du chak kai mak bei mei, makchai pa ne pe ramna'mpeu je getat getie bei mei. 3, nune mâ mâ tew'nggadibe ngaudau lu kegît siak ze ngau mak run lei, pa kacheu mei, ziemmename ne aigumbe tâ ramme tew ze bambe ge. 4, mige hemui gai nan ze mâu gai ’ndizai â, pa ne sutbe gene mei, makchai tew getat kaibeibe gene mei, pe dage rangkâng rei ra kaibeibe gene mei, nune mâ mâ tew'ngga gaibeibe pa ne ngaudaulube gene mei, 5, nune karasa ne deseugaibe gene ngaube gene mei, pa ne mâ mâ ngaulube leine pa peipat kai dai ra lei. Pa ne pelane peipat kam gai ra lei, zai chige mengeu ge kat kaisua gai ra lei, zai pe gu kemaube râtewbe mai dezai chize pa ’mpau changme je pei gai ra lei. 6, hedieka'ngkabe râtewbe melidung ruagene nang ne ning gai ze peipatduibe meli besei heziak gabe ne mâ tewmaube râtew ra Tingwang hang tingkupeu dage nang teiwang ra lei. 7, zai tingkupeu ne Tingwang masuage desieyibe râtew gai ra lei, dezai pa ne mâ tewmaube leine lun gai bu lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Rûkambe Râtewbe. 8, Tingwang ne Mosabe je, 9, Aaronbe benai pe name je acheu ze die gai lau: Aize rûkambe râtew rabe sie tak lei. Rûkambe râtewbe peipatbe ze herâtewbe kaira ge herâtewbe bâm ’nchui sing ge kaitingba gai ra lei, zai herâtewbe kaira gu hemi ze peize tau bam ra lei. 10, Zai tingkupeu ne pe paî linen paî bâ lu ze linen pelung telungduibe kai ra lei, zai herâtewbe kaira ge kela peipatbe rûmut kaibe merui ze lu lu ze herâtewbe kaira hiage pa ne kai ra lei. 11. Zai pa ne pe puâ ramme lutuâ nan ze kêdabe puâ kai lu, chi merui ramme tei lu ze kerie hela ge pebâm ka'nchibe ge teipat kai ra lei. 12. Zai herâtewbe bâm ge hemi ze tau bam ra lei, chize tew'mmit mak ra lei, zai hechua ’nsangne tingkupeu ne heching di kai bam ra lei. Zai rûkambe râtewbe gu ze chige kaizun gai ra lei, zai desieyibe râtewbe kela peipatbe kauruichâ chige rû gai ra lei. 13, herâtewbe kaira ge hemi ze peize tau bam ra lei, chize tew'mmit mak ra lei. Pe peireige raw gaibe sam: Mâhimra Peipatbe. 14. Zai aize mâhimra peipat rabe sie tak aigum ze tew ra lei: Aaronbe name ne Tingwang masuage chize herâtewbe kaira ge peipat kai ra lei. 15. Chidezai hangkat ne mâhimlei râtewbe peipatbe ge mâ perîmyibe zat leine bambe benai mâhimlei râtewbe peipatbe gu dekui moîne yibe taudui kai'mpam gaibe bakui kat tei ra lei, zai aize Tingwang dage mâ perîmyibe peipatbe hang chang ze aichibamrabe dam hang gum ze rû gai ra lei. 16, zai pe peirei ’nsakpatbe leine ze â Aaronbe benai pe name ne tew kam ra lei, chize pebâm ka'nchibe ge ’nduihî kai mak ze penui tew ra lei, ka'nduibe hetiampaî ki rie lung gene penui chize teu ra lei. 17 ’Nduihî kai mak ze chize lang ra lei; hemi gene a gu mâ-kela peipatbe ze tingkumedâm hangge I ne pei gai de lei, chize â hemui râtewbe benai kemaube râtewbe gu gum ze ’nchilangbe zat chang lei. 18 Aaronbe chaname ruage ’mpeumi leine ne chize teu dui lei, chize Tingwang hangge rûkambe-râtewbe kela hemi gene peipatbe ze betingbeta ningnui dagene reheipiakeume hang samdie chang zeu; chiramme ze penui dagene deîtaugaigaibe ze â ’nchi du lei, kacheu de lei. 19 Tingwang ne Mosabe je, 20 Aize Aaronbe benai pe name ne penui hangkat-kat je herâtaudui ’nnukkaibe mai ge Tingwang dage herâtewbe peipatkairabe de lei; mâ-himlei râtewbe peibamrabe hangge dekuî-yibe epha kat gu tumkereu ge tumkat, chigene hegî benai hechua hang pa'mpi-pi ra lei. 21 Chize taudui kai lu ze teleu ra lei, mâ-himlei râtewbe gu gum ze tew'nchiam ze teleu lu, taudui ne chize kebutchun lu, nang ne Tingwang dage mâ-perîmyibe peipatbe hangge chize peipat kai ra lei. 22 Aaronbe name tingkume ruage pechu leî ra herâtaudui ’nnukkai ’ndipeu ne chize Tingwang dage mâ-perîmyibe hang gum ze betingbeta peipat ze bam ra lei, chize pelane rûkam gai ’nde ra lei. 23 Tingkupeu gu mâ-hîm ra peipatbe leine ze rûkam ne ra lei, chize mâ de teu mak ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Hemui Râtewbe ramme. 24 Tingwang ne Mosabe je, 25 Aaronbe benai pe name dage salia lau, aize hemui râtewbe hingde lei: Tingwang masuage herûkambe-râtewbe gu mâ-tewchatbe bâm gene hemui râtewbe gu mâ-tewchat ra lei, aize ’nchilangbe kau lei. 26 Chize peipatkaipeu tingkupeu ne teu ra lei, ka'nduibe hetiampaî ki rie lungge pebâm ka'nchibe gene chize teu ra lei. 27 Chi hemei deîtau-tâume â ’nchi du lei, zai paî ge hezai kezin tera gai mau dizai â chipau paî ze chi pebâm ka'nchibe gene geta ra lei. 28 Zai hemeilangbe hegamli ze tewpâng ne ra lei, hetageili gene hemeilang zai â heli chiam zun lu hui'nchichiak kai ra lei. 29 Tingkume ruage ’mpeumi leine ne chize teu dui lei, chize â ka'nchibe kau lei. 30 Kane pebâm ka'nchibe gene kelunbe-râtew gai ra ka'nduibe paîki lungge hezai teigut ra hezai lube hemui râtewbe gu ze â tew mak ra lei, chize hemi ge rû'ngga kam gai ne ra lei. Lebitikasbe ruak 7. Pe peireige raw gaibe sam: Peiruibe kela ramme. 1 Aize kemaube-râtewbe sie de lei, aize ’nchilangbe kau lei. 2 Rûkambe-râtewbe mâ-tewchatbe bâm gene kemaube-râtewbe gu mâ-tewchat kai ra lei, zai herâtewbe kaira ze hezai ne kezin gua gai ra lei. 3 Pechâ ramme leine peipat kai ra lei, pe mibeichâ zai 4 pa terai ramme, zai pa ’ngkei kena benai pechâ nup ramme, zai pa ’nchei benai pa terai ramme, zai bekiâ leu ge pechâ bambe lupat ’mpam ra lei. 5 Zai tingkupeu ne Tingwang hangge herâtewbe kaira hemi peireige kela peipatbe ze rû ra lei, chize kemaube-râtewbe lei. 6, zai ’mpeumi tingkume leine chize penui teu ra lei, pe bâm ka'nchibe gene teu ra lei, chize â ’nchilangbe lei. Chize â ’nchilangbe lei. 7, kemaube râtewbe â hemui râtewbe gum lei, chiramme hangge hingde â kat lei; chige desieyibe râtewpeu tingkupeu ne hemei ze lu ra lei. 8, rûkambe râtewbe kaurui gei ze â herâtewpeu tingkupeu ne lu ra lei. 9, mâ-hîmra peipatbe, dekuî, mâ-kagetabe kuak gene mei nu hekuak gene mei ze kagetabe leine pualiapeu tingkupeu hang chang ra lei. 10, kela peipatbe dekuî leine taudui ne keneilube zai kenei makbe du Aaronbe name bau ne chize penui ruage ’nzi'nsamrap ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, kela pualiabe. 11, aize Tingwang dage kela pualiabe aigum ze pualia ra lei: Desieyibe râtewbe kela peipatrabe sietak hangge zeu. 12, mimi gede hesuiyibe kela peipat zai â hesuiyibe râtewbe ’nduihî kai mak ze taudui ne keneigaibe tingku, dekuîyibe taudui ne keneilube tingku ne peipat ra lei. 13, desieyibe râtewbe hangge hesuiyibe kela peipatbe ze â ’nduihî kaibe tingku ne pualia ra lei. 14, kela peipatbe hangge peipatbe zat kat ge kat kat peipat ra lei, chi zat desieyibe râtewbe kaurui zai kakezin peu tingkupeu dam hang chang ra lei. 15, hesuiyibe desieyibe râtewbe mei ji teu kam ra lei, chi herâtewbe mai ge zeu, bechai mai hechua hangge ’nsak kai mak ra lei. 16, kane pa deseu tewbe gu kela peipatbe râtewbe mei nu pe suiyi ze peipatbe, chi herâtewbe mai ge teu ra lei, zai tew'nsakpatbe â bechai mai hechua ge teu ra lei. 17, kane herâtewbe mei ji hezie pakechumbe bam chang dizai â rû ne ra lei. 18, zai desieyibe peipatbe râtewbe mei ji hezie kechum tewchang dizai â lu ra mak lei; peipatpeu ze du peipatbe hangge riam gai ra mak lei, chize kahebabe chang de lei, zai mimi gede chize tewme â bechâng ge pe mâu pe mie ze pa ne pung ra lei. 19, zai chi hemei ze besie gene ’nchi makbe deîtau gai ’ndizai â chize teu mak ra lei, kane rû ne ra lei. 20, kane mige Tingwang gu desieyibe râtewbe mei ji ze pa kahebabe luî gene tewbe kau ze â pe gu baudime ruagene tuâpat ne ra lei. 21, zai mige ne ziemmena gu kahebabe zat mei nu hekaube na kahebabe zat mei, mâ kahebabe katenetbe zat mei, pa ne deîtau gai lu ze Tingwang gu desieyibe râtewbe mei ji pa ne tew gai dizai â pe gu baudime ruagene chipaupeu ze tuâpat ne ra lei, ze kacheu de lei. 22, Tingwang ne Mosabe je, 23, getum mei, meli mei nu kemeicha mei ze ningnui tew mak ra lei. 24, pe runne ’ntane chaibe, zai mâ-mâ ne ’ngkîchatbe hekaube na châ ningnui tew mak ra lei, kane mâ kedadabe taudeu ge tei ze tew duî lei, kane chize ningnui tew mak ra lei. 25, mi-mi gede Tingwang hangge hemi ge kela peipat kaibe taudui tew zai â, chi tewpeu ze â pezat ruagene tuâpat ne ra lei. 26, ningnui lunggaibe bâm leine ge hezai kacheube, ’nrui ne mei hekaune zai mei be ningnui tew mak ra lei. 27, zai mi-mige hezaitewme chigumbe kau ze â pezatme ruagene pechu lutuâ ne ra lei, ze Israelme chaname je ranglia bi lau, ze kacheu de lei. 28. Zai Tingwang ne Mosabe je, 29, Tingwang dage mi-mige du pe gu desieyibe-râtewbe peipatkaibe kau ze Tingwang dage pe gu peipatbe ze teiwang gai ra lei. 30, Tingwang hangge hemi ge kela peipatbe ze pa ne pe ba sing ne teiwang ra lei; pe châ ze pe gara ge teri ze nang teiwang ra lei, zai pe gara ze â kakezapbe-râtewbe hang Tingwang masuage kezap kai ra lei. 31, tingkupeu ne herâtewbe bâm ge pe châ rû gai ra lei, kane pe gara ze â Aaronbe benai pe name dam hang chang ra lei. 32, ning gu desieyibe-râtewbe hangge hezat'mbia ba ’ngkuâk latpatlube ze tingkupeu je nang pei ra lei. 33. Aaronbe name ruage hangkat desieyibe-râtewbe gu hezai benai pe châ peipatkaipeu ne hezat'mbia ba ’ngkuâk pe dam hang lu ra lei. 34. Pe gara kezapkai'ndibe benai pangkau peipatkaindibe ze Israelme dagene penui gu desieyibe-râtewbe gene I ne chize lu lu tingkupeu Aaronbe benai pe name hang pei gai de lei, Israelme lam gene chi peipatbamrabe zeu. 35. Aize Tingwang dage hemi gene herâtew ze peipatkaibe gene Aaronbe benai pe name tingku chang ze Tingwang dage tâ ’nggua ra penui je teiwanggaibe mai ge tew'nchigaindime penui gu dam de lei. 36. Aize penui gu herâ tauduî'nnuk kaibe mai ge Israelme leine ne penui je pei gai be ra Tingwang ne samdie gai de lei; aize â penui rehei leine ge peipatbamrabe hang de lei, ze kacheu de lei. 37. Ai rûkambe-râtewbe, mâ-himlei-râtewbe, kemaube-râtewbe, tewka'ntipbe-râtewbe zai desieyibe-râtewbe gu hingde ramme de lei. 38. Sinai hênamkang ge Tingwang ne Israelme je penui gu kela peipatbe ramme teiwang gai ra diegaibe mai ge Sinai lua gene Tingwang ne Mosabe dage diegaibe zeu. Leviticus Peruak 8. Pepeirei ge raw gaibe sam. Aaronbe benai pe name je tewka'ntipbe. 1. Tingwang ne Mosabe je, 2. Aaronbe benai pe name je nguawang lau, hepaîni ramme, herâ tauduî'nnukrabe, hemui râtewrabe getumsei, zai melinsei kena, zai ’nduihîkaimakbe tingku rakhau kat zeu, 3. zai ne ka'nduibe paîki kemui ge ziemmena ’nteumena je kûwang gai lau, ze kacheu de lei. 4. Zai Tingwang gu samdie luigum ze Mosabe ne tew de lei, zai ’nteumena hetiam paîki kemui ge wangka'ndui de lei. 5. Mosabe ne ziemmena wangka'nduime je, Aize Tingwang ne tew ra diegaibe de lei, kacheu de lei. 6. Zai Mosabe ne Aaronbe benai pe name je nguawang ze hedui ne besie tew ze hui gai de lei, 7. chidadege mechua kai lu, bekiâ ge kiakâk kak kai lu, zai mechua pui kai lu, tingku mechua kai pei gai de lei. Tingku mechua kak kai ra dekune ge heziak kai ze dakzunlube ne kak kai de lei, chine kakgim gai de lei. 8. Pe gachup kai pei gai de lei, zai pe gachup ge Urim benai Thummim kai de lei; 9. zai heziak paî pe peî ge pe peî ’nggau kebit kai lu, pe suâ'mbia gechâk kai lei, dipat'nchigaibe ka'nchetbe Tingwang ne Mosabe je samdie pei beibe luigum ze tew de lei. 10. Dadege Mosabe ne ka'nnukbe taudui tei lu, heraki benai pe lung ge merua bambe leine taudui ’nnuk kai ze tew'nchi gai de lei. 11. Zai taudui gêsa tei lu, herâtewbe-kaira ge luâ sena kezin gai de lei; zai herâtewbe-kaira benai pe gu kenet leine, zai mi-zuka'mpiaube hegeî'ntui, zai hegeî'ntui-kaira kang du tew'nchi ra taudui ’nnuk kai de lei. 12. ’Nnukrabe taudui ze Aaronbe peî ge pa ne ruî gai lei; taudui ’nnuk ze tew'nchi gai lei. 13. Chipau chângge Tingwang ne Mosabe je samdie peigaibe luigum ze Aaronbe name je Mosabe ne nguapat lu, penui peireige mechua kai lu, dekune ne penui peî ’nggaukebit kai de lei. 14. Zai hemui râtew ra getumsei gauwang lu, Aaronbe benai pe name hangge hemui râtew ra getum peî ge penui ba die gai de lei. 15. Chize Mosabe ne tewchat lu, pe zai lu lu, desieyibe-râtewbe-kaira hangge hezai ge pe ba kerangsum gai lu, herâtewbe-kaira gu mâkie ramme ge hezai giakguâ gai lu, zai herâtewbe-kaira tew'nchi lu, herâtewbe-kaira pîkang ge hezai ruî gai ze tew'nchi gai de lei. 16. Zai pa-terai luî zai pa'nchei benai penup ramme, zai pa'ngkei kena benai pechâ ramme lu lu Mosabe ne ’mmang ge rû gai de lei. 17. Zai Tingwang ne Mosabe dage samranggaibe luigum ze getumsei â pe gei benai pe ji zai pe bâ ze keriehelambe ne ru de lei. 18. Zai rûkambe-râtewbe gu meli'nsei ne pa ne kela peipat te lei, zai Aaronbe benai pe name ne meli'nsei peî ge penui ba die gai de lei. 19. Zai Mosabe ne meli'nsei tewchat te lei, zai herâtewbe-kaira hiage hezai ne kezin guâ gai de lei; 20. Zai meli'nsei ji ze dim lu, bepeî benai pe ji kang ramme benai pechâ ramme rû gai de lei. 21. Chidadege Tingwang ne Mosabe je samdie peigaibeibe luigum ze, pe lunglet benai bepî ramme hedui ne hui lu, herâtewbe bâm ge meli'nsei pum luî Mosabe ne rûkam gai de lei, chize mâ-perîmyibe hangge rûkambe-râtewbe kela peipat kai lei, zai Tingwang hangge hemi ge kela peipatbe kai de lei. 22. Chidadege Mosabe ne meli'nsei kêdabe tingkume je tew'ntip kai ra hangge teiwang de lei, zai Aaronbe benai pe name ne meli'nsei peî ge penui ba die gai de lei. 23. Zai Mosabe ne meli'nsei tewchat lu, hezai lu lu, Aaronbe kun hezat ’mbia ge kenei gai, zai hezat ’mbia ba ’nzungpui ge zai hezat ’mbia pî ’nzungpui ge hezai kenei gai de lei. 24. Zai Aaronbe name je Mosabe ne ngua lu, penui kunsuai hezat ’mbia ge, penui ba hezat ’mbia ba ’nzungpui ge, penui pî hezat ’mbia ’nzungpui ge hezai kenei gai de lei, zai herâtewbe-kaira hiage hezai kezin guâ gai de lei. 25. Zai pechâ ramme, pemibeichâ ramme, zai pa-terai ramme, pa'nchei nup ramme, zai pa'ngkei kena benai pechâ ramme, zai pa'ngkua hezat ’mbia lu lu. 26. Tingwang masuage ’nduihîkaimakbe tingku, rakhaubung gene tingku kuak kat, zai taudui keneigailube kuak kat, zai tingku liâp kat lupat lu, pechâ benai hezat ’mbia ’ngkua peireige kai lu diepat'nchi gai de lei. 27. Chiramme leine Aaronbe benai pe name ba ge pei gai de lei, zai chiramme Tingwang masuage kakezapperâtewbe peipat gum ze kezap kai de lei. 28. Chidadege Mosabe ne chiramme penui ba gene lu lu, rûkamberâtewbe kela peipatbe peireige pa ne rû gai de lei. 29. Zai Mosabe ne pe ga ra lu lu, kakezapperâtewbe gu kela lu lu, Tingwang masuage chize kezap kai de lei. Chize tewka'ntipbe meli'nsei ze Mosabe dam de lei. Tingwang ne Mosabe je samdie pei gai gum zeu. 30. Chidadege Mosabe ne ’nnukkairabe taudui benai herâtewbe-kaira ge hejai bambe lu lu ze Aaronbe peireige zai pe puâ ge kezin gai de lei; zai pe name peireige zai pe name puâ ramme ge du kezin gai ze diepat kam gai de lei; pe dage, pe name zai pe name paî ge kezin gai de lei. 31. Zai Mosabe ne Aaronbe benai pe name je, Ka'nduibe-paîki kemuiki hiage hemei lang lau, Aaronbe benai pe name ne chize teu ra lei, ze I ne diegaibe luigum ze, chige kela peipatbe tew'ntipkaibe rakhau gene tingku lu lu tew lau. 32. Zai hemei benai tingku tewka'nsakbe ramme â rû ne ra lei. 33. Tewka'ntipbe mai kamak tâne kakellumbe-paîki kemuiki put kai mak ze hezie sena ne bam ra lei; ningchu tewka'ntipbe mai kamak tâne bam ra lei; ningchu tew'ntip kai ra hezie sena ka'nnang daseu. 34. Nemai tew gum ze ning hangge desieyibe-râtew ra Tingwang ne samdie pei gai de lei. 35. Kakellumbe-paîki kemuiki hiage hezie sena kemui keba ningnui bam ra lei; ningnui chai mak ra hangge Tingwang gu samdie peibe ningnui tewpui ra lei; chigum ze I ne samdie pei gai lei, kacheu de lei. 36. Mosabe dagene Tingwang ne samdiegaibe leine Aaronbe benai pe name ne tew de lei. Lebitikas Peruak 9. Pe peireige raw gaibe sam: Aaronbe ne Herâtewbe. 1. Zai hezie pa-tesatbe mai ge Mosabe ne Aaronbe benai pe name zai Israelme gechîngme je kû gai de lei. 2. Zai pa ne Aaronbe je, Hemui-râtew ra getumseipoine heziâkgabe zai rûkambe-râtew ra meli'nsei heziâkgabe gaupat lu ze Tingwang masuage peipat kai lau. 3. Zai Israel chaname je, Hemui-râtew ra kemei'nsei kat, zai rûkambe-râtew ra getumpoine heziâkgabe kum kat kau kat, zai melipoine heziâkgabe kum kat kau, chikena. 4. Zai desieyibe-râtew ra getumsei kat, zai taudui kebutlube mâ-hîm-râ peipatbe ze tei le lau; nemai ningnui dage Tingwang liâ gu daseu, ze rang gai lau, ze kacheu de lei. 5. Mosabe ne diegaibeibe luigum ze kakellumbe-paîki je suage mâ-mâ ramme penui teiwang gai de lei, zai ’nteumena wang'nna lu ze Tingwang masuage sap kai de lei. 6. Chidadege Mosabe ne, Aize ningnui tew ra Tingwang ne samdie pei gai lei, chidezai Tingwang ngeudibe ningnui ruage liâ ze bam gu lei, kacheu de lei. 7. Chidadege Mosabe ne Aaronbe je, Herâtewbe-kaira ’mbe wang'nna lau, ningnui gu hemui-râtewbe zai rûkambe-râtewbe ningnui kela peipatbe pualia ze ning hang benai baudime hangge desieyibe-râtew le lau, zai baudime gu herâtewbe kela peipatbe ze teiwang lau, zai penui hangge desieyibe-râtew lau, Tingwang gu samdiegaibeibe luigum zeu, acheu bei de lei. 8. Dadege Aaronbe herâtewbe-kaira taige wang'nna gai de lei, zai pe runne pe hangge hemui râtew ra getumpoine pa tewchat te lei. 9. Zai Aaronbe name ne hejai ze pe dage pei gai de lei; dadege hejai ge pa ne pe ba kerang sum gai lu, herâtewbe-kaira gu mâ-ki ramme ge kai de lei, zai herâtewbe-kaira pî kangge hejai ruî gai de lei. 10. Kane hemui râtewbe gu pechâ pa ’ngkei zai pa ’ncheînup ramme herâtewbe bâm ge rû gai de lei, Tingwang ne Mosabe je samdiegaibeibe luigum zeu. 11. Zai pe ji benai pe gei â kerie hela ’mbe rû gai de lei. 12. Zai pe runne hang rûkambe-râtewbe kaurui pa ne tewchat kai de lei; Aaronbe name ne hejai ze pechu pei gai bei de lei, zai pa ne herâtewbe-kaira ge hejai ze ruîguâ gai de lei. 13. Zai penui ne rûkambe-râtewbe pum ji kang kat-kat ze bepei benai pei bei de lei, zai pa ne chiramme herâtewbe-kaira ge rû gai de lei. 14. Zai pa-terai ramme zai bepî ramme hui lu ze rûkambe-râtewbe herâtewbe-kaira ge pa ne rû gai de lei. 15. Chidadege baudime gu kela peipatbe ze puâ liâ de lei, zai baudime gu hemui râtew ra kemei gaupat lu tewchat kai de lei, besua'ngka ge hemui râtewbe gum ze hemui râtewbe peipat kai de lei. 16. Zai pa ne rûkambe-râtewbe peipat kai de lei, besie hingde luigum peipat kai de lei. 17. Zai mâ-hîm ra peipatbe-râtewbe peipat kai de lei, zai chigene mâ-hîm ra bakuikat lu lu ze herâtewbe-kaira ge chize rû gai lei; aize nai'nsangne hechua ge rûkambe-râtewbe peireige kaisua gai de lei. 18. Baudime hangge desieyibe-râtew ra getumsei benai meli'nsei pa ne tewchat kai de lei, zai Aaronbe name ne hejai ze pechu pei bei de lei, chize pa ne herâtewbe-kaira ze hejai ne kezin guâ gai de lei. 19. Zai getumsei châ benai meli'nsei châ, pemi-beichâ, pa-terai ramme, pa ’ngkei zai pa ’ncheînup ramme pechu pei bei de lei. 20. Zai pechâ ze pe gara ge kai lu, herâtewbe-kaira ge penui ne teiwang gai bei de lei, zai herâtewbe-kaira ge pa ne pechâ ze rû gai de lei; kane pe gara benai hezat'mbia ’ngkua â Aaronbe ne Tingwang masuage kakezapbe-râtewbe hangge Mosabe ne diegaibe luigum ze kezap kai de lei. 22. Dadege Aaronbe ne baudime lam ’mbe pe ba bana lam getuachu lu ze ’nnam gai de lei, zai hemui râtewbe benai rûkambe-râtewbe kela peipatbe, zai desieyibe-râtewbe kela peipatbe puâliâ kam lu dege pa wangkeu di de lei. 23. Zai Mosabe benai Aaronbe â kakellumbe-paîki ’mbe gut ti de lei, zai penai pat dai dege baudime je ’nnam gai de lei; dadege Tingwang ngeudibe ’nteumena peireige liâ gai de lei. 24. Zai Tingwang suagene hemi pat te lei, zai chigene rûkambe-râtewbe kela peipatbe benai pechâ ze herâtewbe bâm ge rû ’ngga ’ndi de lei, zai chize baudime ngau lu ’nrungriau bam de lei, zai penui kingkumrim bam de lei. Leviticus Peruak 10. Pe peireige Raw-gaibe Sam: Nadabbe benai Abihube gu Hemui. 1. Zai Aaronbe na Nadabbe benai Abihube hemi kaibe kuak ze pe gu gu tei lu, chige hemi meching kang kailube ge mâ-perîmyibe getup kai lu Tingwang masuage hemi'nchimakbe pei gai de lei; zai Mosabe ne penai je diegaimakbe tak gene penai tew de lei. 2. Chidadege Tingwang masuagene hemipat ze penai je ruchat ’ndi lei, zai Tingwang masuagene penai chai gai di de lei. 3. Chidadege Mosabe ne Aaronbe je, Aize Tingwang ne ranggaibe de lei: ‘Achu wangka'nname ze â I ka'nchibe teilia gu lei, zai baudime suagene achu a ngeutew ’ndi gai gu lei zeu,’ ze kacheube zeu. Dadege Aaronbe pe kuâ ’nneu ta gai di de lei. 4. Dadege Mosabe ne Aaronbe peu henapeu Uzzielbe name Mishaelbe benai Elzaphangbe je kû lu penai je, Wang ’nna lau, ningnui sikiname je sieki ge kakellumbe ki suagene hela ’mbe teitatchu lau, ze acheu bei de lei. 5. Chidadege penui wang ’nna lu penui mechuakailube luî gene penui je pua lu hela ’mbe pat ti de lei, Mosabe ne ranggaibeibe luigum zeu. 6 Zai Mosabe ne Aaronbe benai pe name Eleazarbe benai Ithamarbe je, Ningnui peitam peize kêu ra ze bam se lau, zai ningnui paî ramme hit se lau; maksai â ningnui chai gu, zai baudime ’nteumena peireige pe râtabe wangchang gu lei; kane Tingwang ne hemi ’mpat kai bei ze ningnui puiname chaidibe ziegene Israelme kiduîme leine kechaihui ze desui ze bam gu de lei. 7 Zai kakellumbe-paîki kemui gene hela ’mbe pat se lau, ningnui chai gu lei; Tingwang gu tauduî ’nnukkaibe ningnui peireige la daseu, kacheu de lei. Chidadege Mosabe ne rangbe luigum ze penui tew de lei. Pe Peireige Rawgaibe Sam Tingkume Hingde Ramme. 8 Zai Tingwang ne Aaronbe je acheu rang gai ze, 9 Nang du zai ning name du kakellumbe-paîki ’mbe ningnui tat dezai hezau benai wain sak se lau, ningnui chai mak ra hangge zeu; ningnui dagene rehei piakeume leine tei ra betingbeta hang aize hingde rawdiak kaibe hang de lei. 10 Ningnui ne ’ndaibe ze Hera gu mei, ’ndaibe ze baudime hang mei be zai Hera siegene ka'nchibe benai ’nchimakbe ze piechî ra lei. 11 Tingwang ne Mosabe dagene penui hangge saliabe rawdiak kaibe hingde ramme ze Israelbe chaname je ningnui ne geteilia ra lei, ze kacheu lei. 12 Zai Mosabe ne Aaronbe zai pe na sâudiak kaibe Eleazarbe benai Ithamarbe je, Tingwang hangge hemi gene kela peipat rabe, mâ-hîmra peipat rabe teiwang le lau, zai herâtewbe-kaira taihia gene ’nduihî kai mak ze chize ningnui tew lau, chize â ’nchilangbe daseu. 13 Tingwang hangge hemi ge kela peipatbe â ning dam hang zai ning name dam hang changbe ziegene pe bâm ka'nchibe gene ningnui tew ra lei; chigum ze tew ra I ne samdie gai de lei. 14 Kane kezapkailube pe gara zai pa'ngkua peipat kai lube ze pe bâm ka'nchibe gene ningnui tew ra lei, zai nang benai ning name, ’mpeumi ramme, zai ’mpuimi ramme nguatew ra lei. Israelbe chaname gu desieyibe-râtewbe kela peipatbe gene ning dam hang zai ning name dam hangge timchak kai ’ndi daseu. 15 Chi penui ne pa'ngkua peipat kai ’ndibe benai pe gara kezap kai ’ndibe ze Tingwang masuage kezapkaibe-râtewbe hang kezap kai ra, hemi gene peipat kaibe pe châ kâng ramme benai teiwang pam sing ra lei; Tingwang ne diegai'ndibe luigum ze nang benai ning name ne aipau dam ze â ngau bam ra de lei, ze kacheu de lei. 16 Chunage kemei ne hemui-râtewbe tak ze Mosabe ne piemi ze pie gai dege, pie le lau, chize runne ’nlaleu de lei. Zai Eleazarbe benai Ithamarbe, Aaronbe na sâudiakkaime peireige Mosabe pe ra tâ di ze, 17 ’Ndaitew ze hemui râtewbe mei ji pebâm ka'nchibe gene ningnai teu mak lau? Chize â ’nchilangbe kau ningnai ne baudime mâ-pung ze Tingwang masuage penui hangge desieyibe râtew ra ningnai je peibe kau de zeî lau? 18 Pie le lau, kaurui zai pebâm ka'nchibe ge teigut kai chang me lei; ningnai je I ne samdiegaibe luigum ze pebâm ka'nchibe gene chize ningnai tewsing ra yibe kau lei, ze kacheu de lei. 19 Chidadege Aaronbe ne Mosabe je, Pie le lau, nemai ge Tingwang masuage penui ne penui gu hemui râtewbe benai rûkambe râtewbe kela peipatbe penui pualia de lei. Acheu leusedu aigumbe tâ mi kehingbe a peireige wangchang gai zeu, nemai ge hemui râtewbe I ne tew gai bei zai â Tingwang pe lungwangchang leu gu mei? ze kacheu de lei. 20 Zai chipau sam Mosabe seu lu ze pe lungwangchang di de lei.